Alhou no pau Yesu ni itimiqo lo tsüpu keu ningu pilva, itheye ningu itimiqo no amloghime Yesu Alhou tsüni. Eno ikijipe apumkha chekeu ye, ipu ngo iza pamano aje no davai je kimje no apapikha chekemke, alukutu lono akibala jishomi ngo davai kuchumna chitoi kem ntomshu keulke. Tina timiqo lo iqhokini keu ye akisam qo zukjo no acheni. Izano private job shiu kelo no ni punu veke, eno ni isunga imza pamagho lo acheni. Ike eno imna ime chekeu ye ni ipu ye kukela kuta. Eno iu documents kümsü lo ishi chepe sui che shiu veke. Lo akhime ipu ye kunu kishike atsala kivi kisa itulu keu kümsü lo ni aka acheni. Puto lo ghi zomlo no imlo ime acheni ke. Ike ni ye Alhou vimove kemi ke kughengu ipu no Alhou kecheke kemu kepsa veno, asho lono akibo shiu ke lono ishaji tuivi ke. Ipu iza pama ye office lo mlache kemi ke, eno itheye ni kibo lo nikitsa pache pani, ni ye Alhou kuthu lono Sunday school lo askini shiu acheni ke. Ikemu ni no ime chekeu ye ipu iza pama ye acheni ke kime chekemi kumo ke, ni jelo no shikimthi kumlo gha lo tutuka, Jaghe sa Jisü mono awu kuthu lono pama kumono kotoke. Ni ye amloghime ke, ni ye ningu apache pütsüni ani, ipu ngo iza pama ye alakhi kibo ke, ike ipu ye pastor kümla shi acheni, ikemu ipu ye cancer patient shive, eno ningu no rent house lo ngo no kaku phi acheni. Tighenguno ningu ye akivishi kaku philchemo, ado achi pülono fee kughi sütsümo, eno ningu ye exam time lo ighono avesave cheni. Ni ye ikija atsüni pu ani, ikija atsüni puno itimi shi apilono ipu ngo iza pamano divorce veno, ipu ye ani pa kini luvai, itheye iu step mother no kiptimi kini punu veno, ikija atsüni pu ye pakuma khapu acheni ke. Ipu ngo iza pama itimi shi apilono akibo shive ke, eno ni ye nikitsa pache pani, ipu corona küsü lono akhi khavi veno, itheye izano nikitsa pache püsa sü chimemi shiva. Ye ipu iza ye jishomi ke, ipu no davai cha isho, eno izano tala vete kisheke, ni vemu no kümküm sü jitsü keu ka no tsala kipetsü ni vide apache pia, amlo imono kacheni. Ipu ngo iza pamano high school lo chekelo no asho no akibo shive, eno ni ye nikitsa pache pani. Ipu no akhila phone lono PUBG game sü kikive, eno izano phone lono ku. Atsa cheni kelo mtsa phone shikino phone shikilo ke, eno ni atani ko iki shani kelo kitlo mo apasü mtsa cheni. Ipu no akhi kikio ka napka kio napka kio ke, akha kümtsü leghi timi keghi khepi leghi timi gap kalepi, tishino police no arrest kio ke. Tengna ni punga apache pia amlo meshikachi. Deo golo timi jo eno amlo ime acheni, ipu no dikon shabla ga do do kümtsü aji sheve no iza amlo shipsatsü, amlo ikija atazia amlo ime acheni. Ni nok lo ngo acheni, ike iza ne ipu ikija khime no katami golo akibo shivi keu no, ike mai ne imle ime achi keu ye. Ipu ghi iza ye kha apilono, ni ye ipu iza kikimi ithum lono mweghi mishi kha acheni. Alhou timiqo, ithe itimiqo no shipesü piyelu keu ipa ye koto shighi. Itimi ye ghono sane, ove keu ghulo kelo, Isaiah tungku vecho no ghi Jerusalem lo kishi aküpüna shive keno, kütüghü tsike, Jerusalem lo kha kemi ye kheküza shikhai. Tikhani püghave keu panongu ye mtha ke, ikemu Alhou no pamlo ighi khive no, khakulu lakhi pu tsüpüsü ningu kümtsü khina khiva tsa. Ishi tikhani lo Ampeu no, ningu kimiye no ningu pütsa ningu kua keu ye, ati ani pa kono kha keu gha ke, tighenguno ningu kümtsü kha kütümo püsü no ghi, ati ani pa ko shipipi kepi, khushagli vecho no shipepi alani, itikulumi kümtsü Ampeu no kümgha tsüpeni.